Hrơi anai, hrơi năm, hrơi Khua tal sa amăng Bơyan Pă Pluh Hrơi. Tơlơi klă mơ̆ng Ơi Matthêô pô mơyang. Tŭ ang kơ Ih, ơ Khua. Črăn 5, mơ̆ng glông 43, 48. Gih hmâo laĭ laih: Khăp bĕ kơ gŏp, areh bĕ kơ ayăt. Samơ̆ kâo laĭ kơ ƀing gih: Khăp bĕ kơ ayăt gih hăng iâu laĭ brơi kơ ƀing pô pơkơpet ƀing gih. Đah mơ̆ gih jing ană Ama gih, pô dŏ ƀơi adai. Yua kơ Ñu brơi yang hrơi tơbiă đĭ kơ ƀing sat tơm ƀing klă, hăng brơi yang hơjan lê̆ kơ ƀing pô tơpă tơm ƀing pô ƀu tơpă. Klă gih khăp kơ ƀing pô khăp kơ gih, hơgĕt hmâo tơlơi pơpŭ kơ ƀing gih? Ƀing pô tŭ tơdeh ƀu ngă tui anŭn ôh hă? Tơdah ƀing gih pơpŭ bơni kơ tơlơi ƀing gih ƀuh, hơgĕt ƀing gih ngă hloh kơ ƀing pơkŏn? Ƀing ană čar kơwar ƀu ngă tui anŭn ôh hă? Ƀing gih jing wĕt hiam klă djŏp djel kar Ama ƀing gih ƀơi adai pô hiam klă djŏp djel. Anŭn hiăp Khua Yang Adai. Yang Adai gih, ơ Krist. Ơ adơi amai ayŏng khăp, tơ anai Ơi Matthêô ngă gơ̆ng kơ ta črăn, glông 43, 48. Ngă gơ̆ng kiăng kơ ta khăp, tơlơi ƀing đĭ kơ ta, tơlơi ƀing areh kơ ta, ta khăp bĕ kơ ñu. Ta anăm lui ñu, kar ñu đĭ kar ta khăp kơ ñu tơl. Čăm ană ƀing ta ƀơi lŏn tơnah anai, ƀu thâo kơ ôh, čăk kơ čan kơ ta čan. Lu tơlơi pơkă, lu tơlơi ñĕt kơ. Yua anŭn yơh, lơ̆m ta khăp kơ ñu, ñu đĭ kơ ta, ta kiăng khăp kơ ñu. Ta kiăng iâu laĭ, ñu kơtir. Hăng kơ tơnap, djŏp ta lĕ tơhnal. Khua Yang ñu brơi laĭ ƀơi lŏn tơnah, ñu pơjing laĭ, kơ kơyâo, kơ črŏk. Ñu ƀu čăt ñu pơjing kơ ƀing tơpă, ƀing hiam ôh. Ñu pơjing tŭ kơ ƀing čơlom hăng ƀing păi ka, păi čô. Yua anŭn yơh, Khua Yang ñu brơi kơ ta ƀơi lŏn tơnah anai. Yang ta kiăng kơtir iâu laĭ, yang ta kiăng giăm kơnong ăt Khua ñu jơhĕ ƀơi lŏn tơnah anai. Khua ñu yua tơlơi tơnap ta ƀơi lŏn tơnah anai. Yua anŭn ta kiăng kơtir. Ñu laĭ mơ̆n kiăng kơ ta djŏp djel kar Ama ta ƀơi adai. Čăm ta ƀu dưi ngă ăt ôh. Ƀing ta kiăng kơ ngă tui anŭn. Ƀơi adai ƀơi ta kiăng iâu laĭ tui, kiăng kơtir. Djŏp ta lĕ. Ta pơƀuh brơi kơ ană ƀôn lan ta ngă jing tui ngă, anai kơ ñu đăp čang tui. Đah mơ̆ sa. Ta nĕt lĕ kơ ñu ta kơ lĕ. Ñu mă đĭ kơ ta, ñu lĕ ƀing đaŏ, ƀing đaŏ păi ka. Tui anŭn ta, ƀing ai ƀing tơnap yơh. Mơ̆ng hiăp ƀai yơh, djŏp ta tơnap, tơl ta pô. Djŏp anŭn ta tơnap, anăm kuai, kơt ƀai djŏp ta. Ta ƀing ai ƀing tơnap, tơl ta pô, kiăng iâu laĭ, kiăng kơtir, djŏp ta lĕ tơnap. Anŭn Khua kiăng kơ pơñĕt kơ djŏp ta. Anŭn kâo kơ pơñĕt. Amen.